Teqkvt svng pà mvrá mungzøng we munggan rvgaq svng vyv̀ng lúnlv́m dvpvt shànshér pvlacèí laqdè bang daqì wa we shvrabín koqkv́m pè Leo 14-ò júrøt mungkà. Regina Caeli vjúrøt kùng taq shvrabín koqkv́m pè Leo 14 taqkèní vsvng rì kaq shànshér pvlacè kaq vjúrøt dvzaqshìlv́m dvkv́m ráì we íe. Shànshér pvlacè taqkèní nø kv́mnøt tvrà svng vtv́naì we í nø noqngø̀m svng nø vsvng kaq svng vtō lún we shvrà tiqlùng ku dvcøpa we íe. Vrá nø vdè tiq gǿò vjú dvpvt wa washì vsvng rì mvnoq mvkv́m we tvrà taq svng shvngō ke we rì svng svdvmalv́m nvng vsvng rì dvhø̀ taq svng shóngnøt kèní vzø̀mlv́m tvrà rì svng tungashú í we dang dvkv́m bǿà we íe. Shvrabín koqkv́m pè taqkèní shànshér pvlacèí tv́nna we bv́ngkà vshø̀m lùng dang svng gø tv́n bǿà. Werì taq tiq, gvray yv́ng svng tvpnishìlv́m bv́ngkà, Yesu yv́ngkèní gvray yv́ng svng tuq dvzv́r we bv́ngkà ní, vrv̀mò nøngmaq cúnshàì we lvpat tvrà taq gvray ang nvng tiqdø vzø̀m lún we tvrà svng gø ètungàì we bv́ngkà rì í we dang dvtú we íe. Vní lùng wa we bv́ngkà nø noqngø̀m tùngnu bv́ngkà íe. Shànshér pvlacè taqkèní nøngmaqò shvrenøt rì svng dvshàrà nø noqngø̀m tùngnu bv́ngkà svng vsvng shvngbe dvpvt ílv́m dvbvng we íe. Lv̀ngdø̀m bv́ngkà lùng nø vsvng rìò dùngnøt mvcø̀n bv́ngkà íe. Shànshér pvlacè nø vsvng rìò mvcø̀n nvrø̀m dùng gùnglv́m bv́ngkà svng ètv́náì nø màshvla we nøt mvcø̀n rì svng dèshàrà we íe. Nøngmaq nø gvray angshúngshàì we angcǿ angcèrì íe. Welùng svng cíngsha lúnlv́m vkyvp we íe. Wekvt wa noqngø̀m tùngnu wa we nø mòngzø̀ng we shvrà tiqlùng íe. Welùng svng cíngsha lún vtō lún lúngì nø mòngzø̀ng we mònggan tiqlùng svng vrv̀ng lúnlv́m í lùnge. Regina Caeli vjúrøt kùng taq shvrabín koqkv́m pè Leo 14 taqkèní vsvng rì kaq shànshér pvlacè kaq vjúrøt dvzaqshìlv́m dvkv́m ráì we íe. Shànshér pvlacè gvray nø kv́mnøt tvrà bv́ngkà svng tv́nna we í nø kv́mnøt svng gø shvdøng shvngōashú gø íe. Wervt ang yv́ngkèní gø vjúrøt dvzaqshìlv́m waì wa nø shvrabín koqkv́m pè Leo 14 taqkèní shvdǿm mùngkà kèní dvkv́m bǿà we íe. Shvngbe svng oqà.